Sevgili siiredicilär, gagauz halk kulturası için büün genä lafımızı ilerledecez. El işleri. Bilerim, ani çoyumuz tutêrız aklımızda, göreriz, bekim kimisi kullanêr da o kilimneri, angılarını ani dokardı bizim babular, dädular. Sanêrım, ani el işleri gençlär dä yol almaa savaşêrlar el işlerindä, hem dä çoyu biler şansora, ani Avdarmada çalışan uşaklar kendi ellerinnän çok türlü suvenirleri, neredä var gagauz simvolları da, yaratêrlar. Büün bu iki dal için isteerim lafetmää. Gaydar küüyü hem dä Avdarma küüyündän büün musaafirlerimiz var. Tanıştırmaa isteerim sizi. Ezacı Mihail Konstantinoviç, Avdarma yaradıcı evin başı. Hoş geldiniz. Saa olun, saa olun, buyur ettiniz. Hem dä kilim dokuma ustası Gaydar küüyündän Balkanı İrina Vladimirovna, hoş geldiniz. Saa olun. Sevgili siiredicilär, bir parça süjet hazırladık. Yok nasıl bu işlär için, el işleri için lafetmää da göstermemää. Çünkü bölä işi, elbetki, lääzım insanın gözü görsün. Birliktä dedim bakalım sizinnän dä o işleri, angıları, ani sizin dä kuvediniz konulêr. Eveldän insanın yaşamasında vardı çok zorluk. Angı işi dä düşünmeseydi, hepsini kendi kuvedinnän hem ellerinnän yapardı. El işi en kolay örneklerdän başlayıp zanaat uuruna etişärdi. Kilim dokuması evelki zanaat, o zaman siirek evdä düzen yoktu. Şindisä eni tehnologiyalar bu el becerikliini bir tarafa sürdülär. Gaydar küüyü anılmış kilimcilik uurunda. Korumaa kilim dokumasını, eniletmää bu eveldän çekilän ustacılıı düşünmüş aydarlılar. Bu stanoklar pek eskidän, bunnar bekim 1900-ün bir an dooru çeketmesindän, ama var nicä olsun taa ilerdän dä. Bu stanoklar pek eskidän. Evelki, ilerki iş bunnar. Evelki işlär. Bunnar tä gücü. Bunnar tarak, bölä. Onnar makaralar, tä burayı koyêrsın onnarı. O tä ilerki, tä bu ilerki örneklär. Bu gözäl renkli yapaa iplikleri kendileri boyêrlar. Hep ölä, nicä dä anaları, babuları boyarmış. Bu odayı düzmää deyni Soros fondu yardımcı oldu. Bu takım boş zaman bulup ta bu işi becerän yapmaa insannar düzen önünä oturêrlar, ki korunsun gagauz kilimcilii. Ani kaldırmaa eskidän, ani bizim analarımız, babularımız ileridän dokuyarmışlar kilim, da şindi bizdä birazçık yavaşıdı bu iş, ama şindi enidän savaştık, savaşêrız kaldırmaa bu tradiţiyayı, göstermää. Hep bölä, tafta parçasından gözäl el işleri çıkartmaa üüreder Mihail Ezacı dolayında toplanan uşakları. Avdarma yaradıcılık evindä 16 çocuk bu el ustalıından gözäl saatları hem çok türlü suvenir işlerini yaratêrlar. Sergi salonu Avdarmada oldu bir merkez, nereyi mutlak geler musaafirlär siiretmää bu işleri. Gagauziyanın simvolikası hem Avdarma yazısı tanıdêr gagauzları. Yaradıcılık evin sergileri geçti diil bir sıra Kişinövda, Komratta hem Gagauziyanın küülerindä. Türkiyedä geçän Türk dünnäsı bilim olimpiadasında avdarmalı Valeriy Kapsamunun el işi saatlar aldı altın medalii. Aydarın kilimcileri Gagauz kilimnär festivalindä kendi dokuma işlerinin sergilerini kurêrlar. Şıralı kilimnär Gagauziyanın bilim merkezin yardımınnan buklet içindä toplandılar. Gaydar kilimnerini bilerlär diil sade Moldovada, ama aşırı devletlerdä dä. Bölä süjet, kısadan bir annatma o işlär için, angılarını ani siz kendi ellerinizlän yaratêrsınız. Mihail Konstantinoviç, ilk soruşum sizä. Elbetki, büün halkın zenginniini koruyarkana, lääzım uşakları da üüretmää. Angı dalda da olmasa, bu muzıka mı, horeografiya mı, başka işlär mi? Çok sıra Gagauziyanın televideniyalarda, radiolarda, gazetalarda annattılar, nasıl kuruldu Avdarmada bu iş. Sanêrım, ani bunu biler herkez, ama bän isteerim annamaa, büün uşaklar çekilerlär mi, osa uşakları bulêrsınız da getirdersiniz mi orayı? Bana kalsa, bu pek önemli, ne? Çünkü ani yok nasıl, benim esabıma görä, uşaa koymaa bu işä istämärsin. 16 uşak yanınızda var. 16 bu iştä. Bu uşaklar neçin gelerlär sizin evinizä? Var uşak, angısı isteer üürenmää bu zanaatı. Var uşak, angısı beener bu yaratmaları. No yok nicä almaa hepsini. Neçin dä kimdä var talant, onda yok dayanmak, yok sabur. Te hem paalı bizdä. Yoksa uşakta o dayanmak, o yapamayacek bu işleri. Ama neçin taftaylan işleersiniz, var nicä söläsäniz? Çoyu işleri yapêrlar çamurdan, küp, tä kilim dokêrlar. Biz dä koyduk neetimizä bölä. Bu Avdarmanın bir brendi gibi olêr şindi sanki. Dooru. Bu takım suvenirlär. Bölä, nicä biz tehnikada işlesi yok bir erdä. Var çok gözäl işlär. Bekim taa da gözäl. Ama bölä olsun, nicä biz yapêrız, bölä yok. Bän lafımı ilerletmää isteerim, İrina Vladimirovna, sizinnän dä, bu zanaata, kilimcilää. Bekim Mihail Konstantinoviçä taa kolay uşakları biraz burayı çekmää, çünkü ani bu sanki diil ani taa kolay, bu da zor iş, ama modern bir tehnologiyalara baalı bölä iş. Sizin işiniz heptän eveldeki metodları lääzım kullanmaa, düzenä lääzım oturmaa, ip lääzım boyamaa, bekim hazır da boyalı iplär var, ama bu sanki taa biraz eskidän kalan işlär, sanki gençlerä pek çekilmeer gençlär buna. Ölä mi, osa diil mi? Var mı yanınızda gençlär, kimä üüredesiniz? Çünkü bizim grupamız gitti Gaydara da görmedik, ani genç uşaklar olsun sizin yanınızda. Şindi suuk. Uşaklar 2 yıl geldilär, biz üürettik, turtlarda uşaklar, kışçaazlar geldilär. Var uşaklar çalımnalıyızlı, var uşaklar aves. Var uşaklar deyni hepsicik üürenmää dä, bän deerim, dvoeçnik kalmaa üürenmää bunu. Lääzım olarsa, isteer üürenmää, olursa возможность, üüreneceklär. Ama bölä kendisinä becermää deyni bu işi uşaklar istämeerlär, ölä mi? İstämeerlär neçin? Çünkü bu eski bir iş mi, osa dayanmak mı lääzım? Dayanmak lääzım. Dayanmak, oturmaa erindä çok. Bakın, bän gördüm süjettä, ne kadar gözäl işleri hazırlêêrsınız siz, hem dä büün kilim kırmaa faydalı o kadar diil. Çünkü çok başka türlü kilimnär dä var, deyelim, panayırda büün var nicä görmää. Çok türlü kilimnär. İnsannar taa çok isteerlär almaa satın kilimneri, ama diil eldän dokulu. Bän isteerim sormaa, siz kendi kilimnerinizi neçin dokêrsınız? Kim onnarı alêr? Kim kullanêr? İnsan arasında var mı ölä isteyenlär? Biz dokuduk tek Komrada, Народное собрание pek çok suvenir. Gerbi dokuduk, te nereyi giderlär, gostilär geler. Turţiyada dokuduk, 25 лет olarmış, ondan traktornıy zavoduna bir şesterna getirdilär, bir kartina. Çıkardık örnek. Anahtar yanında, şaybası, hepsicii çıkardık örnek dä dokuduk. Ne sorulêr bu iş? Var nicä annadasınız, İrina Vladimirovna? Örnek sizä vererlär, sora? Te getirer kartinkayı, çıkarêrsın onu yapraa, kletkalı yapraa. Örnek olêr, bizim düzendä dä onnar kletka. Hepsicii birärcik, birärcik geçer kletka. Neredän buldu sizi, deyelim, Türkiyedän o insannar, kim... Onnar komratlılar gittilär orayı. Orayı götürdülär, ani... Bakın. Suvenir olarak götürdülär. Suvenir götürdülär. Büün o beş-altı insan, angısı ani sizin dolayınızda toplu, elbetki, çok vakıt harcayamêêrsınız kilim dokumasına. Çünkü ev işleri dä var, insannarın işleri dä var. Bän isteerim sormaa, başka erdä dä bu işi yapmêêrlar Gagauziyada. Sade Gaydar küüyündä bölä suvenirlär kilim dokumasından var nasıl yapılsın. Ama bu para getirsin deyni mi bunu yapêrsınız? Neçin bunu yapêrsınız? İsteeriz dä çıkarmaa bizim eski adetleri üzä. Ondan sora grantı açan выиграть ettik, tutunduk ondan, bundan, angısını çekettirmää dä, angısı gitsin bizdä. Ama grant bitti mi, o programa? Kilimcilik bitti. Şindi nesoy ayakta tutmaa bu proekti, angısı ani Soros grantınnan kalktı ayaa, deyelim? Nesoy te suvenirçikleri satêrız, alêrız iplik erinä. Ani kaybetmää. Boyêrsınız mı iplikleri, alêrsınız mı? Boyêrız da, var hazırda, alêrız Kişinövdan. Deyelim, sizin yapaa, ditmää lääzım yapayı. Bu işleri kim yapêr sizä? Hep siz mi? Yapaa şindi küüdä insanda pek bulmaycan da, yok. Koyunnarı kaybettik. Koyunnar da yok. Koyunnar da yok. Kilimcilik tä yok. Kaldık bu konuda. Şindi çekedä içimä garip gelmää. Kilimcilik kaybelmeycek mi acaba? Neredän o zaman iplik alêrsınız? Kişinövdan. Flori Karpet. Mihail Konstantinoviç, neyä geler bu? Koyunnarı kaybettik. Bän korkêrım, kilimciliyi dä kaybetmeyelim. Savaşêrız da götürmää ileri, kaybetmää. Bän sanêrım, odunculuk bizdä kaybelmeyecek. Biz öteyä dooru götürecez. Hiç ekmärsäydik aaç, bilmeerim. Kesmää keseriz, koymaa koymarız. Bän sizin fikirinizi istedim annamaa. Bilerim, ani siz, yaradıcı insan olarak, düşünersiniz bu işlär içindä. Kilim kırımcılıı, Avdarmada da çok insan vardı, kim ani kırardı kilim. Vardı, vardı. Benim anam da kırardı. Çok vardır, küçücükkän masur sardıydım uykularak. Var kırar, şindi yok, kaybeldi. Kaybeldi. Şindi taa, nicä deersiniz, taa çok alêrlar satın, ani vakıtını kaybetmesin bu işin alışatında. Ama bän isteerim annamaa bir işi. Bunu sade o insannar, sizin gibi insannar, kim ani bu işi becererlär yapmaa, küçüklüündän yapmışlar, anasından, maalesindän görmüşlär. Osa bu devletimizä mi lääzım, avtonomiyamıza mı lääzım? Benim esabıma görä bu yok nasıl olsun sade sizin işiniz, sade sizin istemeniz. Var nasıl olsun bu ayırı bir iş, ama bunu korutmaa deyni sanki lääzım burada kuvetlerdän dä biraz yardım olsun. Siz dediniz, ani suukmuş, pek gelmeyärmiş uşaklar şindi. O erdän, anda siz işleersiniz, bizim operatorlar söledilär, ani kameraylan çekämemişlär orada islää, çünkü çok üşümüşlär. Nicä o zaman insannar da dokuyêrlar? Bu problema çözülmeer mi? Primariya ya da başka kuvetlär, en azından primar yanınızda bulunmêêr mı? Te savaştılar, çektilär, içeridän trubalar koyuldu. Şindi bekleerlär bir eni kotel. Gelsin, kotel da iliştireceklär. Biz dä şindi данный момент durguttuk da bu ayazlarda. Taa islää havalarda işledik, kaminnän. Bakın, siz dediniz, ani Soros proektinnän verdiniz kolaylık, bu proekt çeketsin kendi işlemesini. Düzennär alındı, nicä bilerim, ölä mi? Remonta bizä para verilmedi Sorostan. Remontu yaptı primariya. Primariya yaptı. Sorostan para neyä verildi? Sora te aldık stanok, iplik. O verdi bu işä deyni para, vermedi remonta deyni. Şindi bakın, yok mu sizin baalantılarınız, deyelim, Kultura bakannıınnan, Gagauziyanın Kultura bakannıınnan, ani yardımcı olsunnar sizä başka proektlerdä dä, deyelim, pay almaa? Bekim var nasıl pay almaa ölä proektlerdä, ani uşakları taa çok çektirmää, taa bir düzen, deyelim, almaa. Sanêrım, ani Gaydarda diil sade altı insan, kim ani siz toplanmışınız. Ama bekim taa başka insannarı da var nicä orayı çekmää, üüretsin insannarı, ya da yapsınnar o suvenirleri. Çünkü çoyu büün Gagauziyada deerlär, ani başka devletlerdän insannar geler burayı, isteerlär suvenir almaa, ama bilmeerlär, neredä var nasıl onnarı almaa. Var laf. Zeedelenärsä kişilär, var laf almaa taa bir düzen. Zeedelemää. Ama baalantılar var mı Kultura bakannıınnan, deyelim, siz? Var. Ne söleerlär? Adêrlar, yardım edeceklär, olacek islää. Brakmayalım, kaybetmeyelim bu kulturayı. Ayakta tutmaa kayılsınız. Kayılsın. Bu takım, nicä biz gördük, orada suuk, işlemää yok nasıl, ip yok, düzen var, insanda havez var, ama kolaylıklar sansın pek yok, ölä gördük biz. O bizä açan geldi bu proekt, biz küçüktän evdä sınaştık, sora Kovrovıy açıldıydı, bizdä Çadırlınskiy filial vardı. İşledik dä, o bizä gelmedi, ani bilmeeriz biz onu da bizä zor. Biz präämänca, ani, düştük endän. Mihail Konstantinoviç, işideersiniz, şindi lafedersiniz, ani suuk, o yok, bu yok, sizdä bu problemalar yok. Suukta da işledik. Bän inanêrım, aklıma geldi, nicä biz çeketirdik. Biz hem bölä çeketirdik. Bizdä yoktu svet dä. Bizä erkek ölä olêr. Kaçıncı yılda siz çeketirdiniz? 7-nci yılda, 2007-nci yılda çeketirdim bän bunu. Edi çocuk. Ama siz o zaman kultura evindäydiniz. Kultura evindäydim bän o zaman. Kultura evleri, kestim lafınızı, nasıl o zaman? Şindi dä çoyu. Şlak varsa da o zaman, suuk oraları, yok nasıl girmää, hiç kahırlanmayın. Kultura evlerindä şindi suuk, Avdarmada olmalı sıcak. Bän söleyim, nicä vardı da nicä biz çeketirdik. İnsan açan brakmêêr bu iştän, iş gidiyor yavaş-yavaş. Gördülär, sora çok çocuklar, angıları başka devletlerdä şansora, ani birazcık paralı, da yardım verdilär. Yardım verdilär. Sora Cemal da ölä gecesi ölä yardım etmää bizim bu üç kardaş. Angılarına biz çok seviniz. Onun için bän sevinim, ani bölä problema şindi bizdä yok. Ani suuk olsun, karannık olsun. Hepsi uşaklar bendä işleerlär kısa enli maykalarlan. Hem dä bän isteerim sormaa. Şindi bakın, bölä bir iş olmasaydı, deyelim, Mihail Konstantinoviç, siz vardınız, var sizin becerikleriniz. Ama kolaylıklar olmadınan uşaklar var nasıl çeker. Siz vardı nicä kendi başınıza evdä oturasınız da yapasınız kendi işinizi. Ama faydalı, benim esabıma görä, hep uşakları çekmää bu işä. Çünkü deeriz, ani gelecek evlat boyları. Evlat boyları götürmärsäydilär bu zanaatı, o zaman bu zanaat kökleşecek. Lääzım göstermää, nasıl yapılsa, ona görä yardım olêr. Bir şeycik yapmadan bir şeycik dä olmayacek. Ama uşakların perspektivası ne, deyelim? Te uşaklar, kim ani severlär bu işi, deersiniz, var ölä, ani geler denemää, var ölä uşaklar, ani gelerlär da severäk bunu yapêrlar, dayanıklı uşaklar. A onnarın perspektivasını hiç lafedersiniz mi uşaklarlan? Bän onda, ne var nasıl kullansınnar ilerdä bu? Bän onu da annadacam. Uşak angısı, bän esap alêrım, nicä onnar işleerlär. Bän esap alêrım, uşak bakarsa saada, bakarsa pençerä, o uşaan orada yok eri. Deerim ona: Vanya mı, Kolya mı, nicä senin adın, git, sän oyna top, sän git çal türkü, sän burada yok, diil erin, yok neyä gücenmää. Ama angı uşak işleer silip-silip terini, da deyim, şansora vakıt, uşaklar, paklayın ercezlerinizi. Var nicä taa 5 minutçuk. Te uşaktan var nasıl yapmaa ii usta, var kimä dayanmaa. 16 uşaan arasında hepsi mi ölä? Uşak uşaa benzämeer. Onnar bendä diil bir boyda. Onnar var bendä küçücük, var 9 yaşında, 10 yaşında, var 17 yaşında. Hepsinä lääzım, nicä deeriz, individualno yaklaşma. Mihail Konstantinoviç, şindi süjettä dä söledik, ani yılın, 2015-inci yılın bitkisindä Valeriy Kapsamın, sizin üürenciniz, aldı ilk eri dizayn uurunda Türkiyedä geçän olimpiadada. Bän isteerim biraz bu temaya da dalmaa. Deyelim, bölä işleri çıkarmaa bu takım uura. Ne verer bu bizä, gagauzlara, Gagauziyaya hem dä uşaklara? Çünkü uşaklara deyni bu en önemlisi benim esabıma görä. Bir uşaa, sizin 16 uşaanız ani işleer, ani gördüysä, ani Valeranın işi bırı çıktıysaydı bu uura, o zaman bän dä bekim lääzım kendimi taa üüsek uura. Hiç lafettiniz mi bunu? Ne kıymet verer bu takım olimpiadalarda pay almak? Uşaklara kalkêr biraz stimul, uşak gider öbürünün ardına, neçin onda var, a bendä yok, bendä vardır ölä, olêr uşaklarda tölä dä fenalık, o ii, faydalı fenalık. Bän yapacam taa gözäl, bän yapacam taa büük. Te ona da bän sevinerim. Yalan bän demeştirim, yap sän. Bän söleyim ona, ani, Valera, Kolka yaptı bölä, sän yap başka türlü. Olsun taa gözäl. Büün o gitti, sabaa sän gidecän. Diil çoktan gördüm bir tükanda, burada Komratta, sizin suvenirlarınızı. Artık bunnar satılmaa da mı çekettilär? Yaklaştı bana o insancık, dedi, Mihail Konstantinoviç, gelerlär çok başka devletlerdän, paçalıktan, sorêrlar suvenir olsun, gagauzski tematika, var kolay yapasınız. Biz diil ani kazanmaa, biz isteeriz, ani olsun te bu uşakların yaratmaları çok uzak erlerdä. Gelecek vakıt, te uşak bekim gidecek oraya. Açan görecek kendi işini, çok sevinecek. Sizä isteerim sormaa, İrina Vladimirovna, kilim dokuması, te şindi söledik, ani suvenirları dokêrsınız, hem dä gördük, ani küçük-küçük kilimneri dokêrsınız. Var nasıl, angı resim olursa da koyasınız kilim suvenirleri. Kim ne isteer, onu yapêrız. Kim ne isteer, var nicä götürsün. Buradan bir parça reklama yapalım şindi. Gaydarda kilimcilär var. Gözäl kilimneri, suvenirları dokêrlar. Kim istärseydi kendi firmasına dokutmaa bu takım suvenirları, var nicä İrina Vladimirovna ya da başkalarına, kim ani işleer, kultura evindä bulunêrsınız siz. Var nasıl kendi zakazınızı oraya gösterärsiniz. Benim soruşum. Ama büük kilim, deyelim, bu takım zakazlar var mı? Ev kilimi, duvar kilimi. Sordular, ama bizdä ölä düzen yok taa dokumaa. Küü içindä dä az kilim kaldı ölä. Sordular, geldilär, var Türkiyädän geldilär. Aldılar da kilim. İnsandan, evdän uje, bizdä ölä büük düzen yok taa. Büük düzen yok. Yok ölä büük düzenimiz. Ona lääzım 2 metralık genişlii, bizim bu 1 metralık. Hiç mi kalmamış, bunu araştırmadınız mı? Hiç mi yok küü içindä, Gagauziyada? Düzen var. Düzen. Düzen var. A o kilim tutêr aylan orada, lääzım otursun uşaklar. Bunnar küçürecik, gelerlär, dokêrlar. Bunnar etiştirämeeriz, lääzımsa biz bitirderiz. Aha. Şindi kilimcilii yok nasıl diriltmää, bän ölä annadım. Büük kilim навряд ли bizdä. Siz deersiniz, var zakazlar. Neredän o zakazlar? Gagauziyadan, Moldovadan, başka erlerdän? Diil çoktan bir çocuk geldi Türkiyädän, gene istedi bu gagauzski gerbi, mamusunun, papasının adını yazdık. Kilime. Beendi, kilime. Ama küçük genä dä. Küçük dä suvenircik, küçük suvenircik. Bir tarafa koyduk. Bän neçin sordum büük kilim, ne için? Bän düşünerim, ne kadar varsaydı büün 2016-ncı yılda kilim gagauzların elindä, sade onnar da kalacek. Başka kilim, büük kilim dokunmayacek, ölä mi çıkêr? Biz onu açan kendimiz dä bıraktık da, persiski alêrız, indirdik erä kilimnä. Sizin evinizdä var mı dokuma kilim? İçerdä, anda yaşêêrım, erdä. Erdä. Duvarda persiski. Neçin bölä biz yapêrız? Ölä çıktı moda. Kalkan, sizin var mı cuvabınız bu modalarlan? Bizim onnar taa gözäl, ama açan gittik modaylan. Nasıl korumaa? Şindi bakın, insanın yaşaması ölä bir ortama girer, ani hem büünkü yaşamanın ölçülerinä görä lääzım yaşamaa, hem dä korutmaa onu, ne ani var. Nasıl koruyalım, nasıl kullanalım? Bu soruşa bir cuvap var, bakalım birliktä. Var nicä sölemää, ani ölä adetlär nicä bizim dedelerdän kaldıydılar, nicä bizim analar kullanardılar, şindi Aydarda yok, ama var insannar, kaybetmedik biz bu zanaatı, bu adetleri. Var insannar da evdä durêr, düzennär durêrlar, evelki vakıtlardan taa düzennär var, tafta düzeni dä, demir düzeni dä var. Da insan taa kullanêr bu adetleri, bu zanaatı. Ama уже kendisinä deyni taa çok. Diil nicä ileri satmaa götürärdilär kilimneri. Ama o kilimnär, ileri o kilimnär, nicä sölemää, taa büük paadıydılar. Onnar duvarladıydılar, zalada da, insannara da, herbir odada vardı o kilimnär. Bu da bir fikir. Katılêrsınız mı buna? Dooru mu bu fikir? Dooru. Bän sanêrım, ani yok nicä demää diil dooru, neçin ki, ani, bilersiniz, ani siz sölediniz. Bendä dä evdä var, ama erdä döşeli. Neredä dä olsa döşeli, biz, dünnä açık. Gideriz başka erlerä dä, göreriz. Göreriz, diil çoktan siz Türkiyedän geldiniz. Göreriz biz, nicä başka halklar kendi kulturasından, kendi dedelerindän kopma zenginnii hep korumaa savaşêrlar, hem dä kendi yaşamasında taşıtmaa savaşêrlar. Bizdä neçin bu olamêêr pek? Biz taa çok sanki, dedin sä, bu modno şindi. Bu taa çok pay alêr persidskiy kilimnä, neçin biz koruyamêêrız? Neçin biz bunu tutamêêrız, Mihail Konstantinoviç? Siz büük adamnarsınız, büük insannarsınız. Var mı cuvabınız bu soruşa? Bendä buna deyni yok cuvap. Bän isteerim sade bir sölemää, ani biz çekettirdik bu uşaklarlan yapmaa gagauzların adetlerini göstermää. Te bilä taftadan göstermää adetlerini. Nicä gagauzlar yaşarmışlar, nicä çalışarmışlar, nicä sevinärmişlär. Var bütünnä süjet, göstereriz gagauzun düününü, ekspoziţiyaları, gagauzun düününü. Çok uşak geldi, vardır, geldi deerlär, te bunnar nasıl şey? Nicä imiş bu? Te deerlär taa ileri. Ani gagauzun çeyizi getirärmişlär taligalarlan, yok nicä şindi. Göstereriz gagauzun adetlerini, yortularını göstereriz, göstereriz uşakların oyunnarını te bilä ekspoziţiyalarlan. Küçücük. Ani kaybelmesin deyni, giderlär, şans olêr, bizim bu adetlär kaybelerlär. Bän taman soracaydım, büün uşaa zor annatmaa, deyelim, o adetlär düün yapmasında taa ilerdän hem dä şindi, çünkü şindi heptän başka düünnär. Uşaklara sizin panolarınızda, sizin sergilerinizdä çok sıra çıkardêrsınız o işleri, neredä ani gagauzların, deyelim, büünkü yaşaması, o zamanki yaşaması, diil büünkü. Nasıl çitennerä em doldurarmışlar, ne kadar hayvanı hem dä nasıl hayvannar varmışlar. Bu hayvannarı çıkartmaa deyni, bunnarı hepsini yapmaa bu uşaklara meraklı mı geler? Nicä, onnar... Onnar küü uşakları, elbetki bu onnara taa yakın ama. Onnar açan görerlär, görerlär te ne yapêrlar. İlktän onnar bilmeerlär, plan, ne var, gındı bendä var. Söleyim sana, te bunu yapêrsın, te bunu. Sora açan bir tanä toplêêrsın onnarı, ne var te bu büük süjettä. Annaşılêr. Ama annatmaa uşaklara deyni bu süjeti neyi kullanêrsınız? Kendiniz mi annadêrsınız onnara istoriyaları? Çok bän var sorduydum büük insannara, yaşlı insannarla, nicä dä taa ileri, ne forma. Onnar annadêrlar, bän dä annadêrım uşaklara. Bunnarı yazêrsınız mı hepsini, Mihail Konstantinoviç? Deyelim, siz lafedêrsiniz büük insannarlan, bunnarı önemli yazıya da geçirmää. Geçireriz yazıya, çıkarêrız portretleri, var portretleri, onnara görä biz yapêrız, ani olmasın ölä diişiklik bir şey. Mihail Konstantinoviç, herbir iş sayı severmiş. Sizin bitki yıl, bana ölä geler, bekim dooru diil. Bitki yıl, bekim yıl, iki yıl çok siiredici geçti sizin salonunuzdan, neredä uşakların işleri. Neyi taa çok sever, hem dä sayı olarak angı suvenirleri taa çok beener o insannar, taa çok aldılar, kim ani sizä geler? Saat mı, şkatulkalar mı var, başka işlär, meyvalıklar var, ekmek için kaplar var sizdä. Neyi taa çok severlär insannar? Bän ilktän isteerim sölemää, ani biz savaşêrız yapmaa türü-türü olsun. Olmasın ölä, ani insan, angısı geldi taa ileri, desin: a, biz bunnarı gördük. Biz savaşêrız diiştirmää. Ani insan geldiynän sevinsin. Te bunu bän görmedim, te bunu bän almadım. Bölä taa islää olêr, taa gözäl olêr. Şindi ne işledersiniz uşaklarlan, deyelim, bu zaman? Şindi biz, var bizdä bir gındıcık, bizi buyur ederlär bir uzak erä. Oradan lääzım biz hazırlanalım. Bän isteerim bu kalsın birazcık sekret. Sora açan insan apansızdan görer. Demesin, bän işittim, o, bän bilerim, apansızdan o taa islää iş. Ama kim yapêr, deyelim, o ölçüleri? Siz düşünersiniz, ani uşaklar şindi bölä, deyelim, iş yapacez, ama ölçüleri kim çıkartêr? Siz mi, uşaklar mı? Birliktä mi yapêrsınız bunu? Nasıl olêr bu iş? Biz yaparsak da gagauzun yaşamasına görä, onnarı bän yapêrım, çevireyim uşaklara, küçüldeyim. Nicä onnar taa yakışıklı. A çok uşaklar alêrlar internettän dışında. Biz onnarı biraz diiştireriz. Uşaa olsun taa kolay. Birazcık taa büüklär biraz zorla, dä mı işi taa gözäl olsun. Mihail Konstantinoviç, var mı yanınızda ya da var mı o uşakların arasında ölesi, angısı ani isteer, deyelim, kullanarak bu zanaatı, bu ustalıı, gitmää üürenmää dä taa çok bilgi kazanmaa bu uurda? El işi uurlarında. Çünkü var, deyelim, dizayn, başka profesiyalar, angıları ani büün kolaylık vererlär işletmää kendi ustalıını. Bän bunu hem çok bän isteerim. Ani kalsın benim ardıma bir uşak, ani götürsün te bu zanaatı. Te onun için bän çalışêrım, üüredeyim onnarı. Sora bir tanä öteyä dooru gitsinnär üürenmää, da gelsinnär genä küüyä, da götürsünnär te bu zanaatı. O pek faydalı. Bän söleyecäm sizä bunu da. Ani te bu uşak, angısı yaradı bunnarı. Kilim mi dokuyêr, kilim mi kırêr, bu oduncuklan mı? O taa çok korêr. Korêr diil sade kendi işlerini, a korêr başkasının da gözällerini. Te onu da bän çok sevinerim. Uşak diişi, o rubasını da korêr. Kırnak. Neçin deyni bu ölä bir iş, ani nicä uşaa götürecän. Kırnak üüredecän, kırnak olacek. Mihail Konstantinoviç, İrina Vladimirovna, sizä soruşum. Afedersiniz, diil bir sıra görerim, ani sizin kilimneriniz festivallerdä, yarışmalarda, türlü toplumnarda sergileri olêr. Bu sizä ne verer? Sergiyä çıkarmaa sizin kilimnerinizi, deyelim. Göstermää işimizi, naşı yapêrız, naşı ileridän varmış da ilerlederiz. Deyelim, kaç eksponat var sizin elinizdä? Var. Sayı olarak? Sayı sölämeyecäm, точно var. Ama büün deersiniz, küçük-küçük kilimneri taa kolay yapmaa, büük kilimnerä deyni düzenimiz yok. Bän neçin biraz ileri sordum, kultura bakannıınnan proekt birliktä yok nasıl mı yapmaa, yok nasıl mı ölä yapmaa, ani bu takım düzen dä olsun. Bekim o kilimnär büün kıymetini bulmêêrlar, ama varsa da o insannar, kim ani var nasıl onu yapsın, bekim bu takım düzeni dä lääzım kurmaa. Çünkü suvenir yaptınız da, bän baktım, var mı acaba küçük kilimciklär, küçük kilim kırılsın. Deyelim, büük kilim, göreriz, ani var ya kuşlar orada, leleklär, ya çiçeklär, güllär, tablolar, başka işlär. Küçük kilim yapmêêrsınız mı bu takım suvenirleri? Güllü olsunnar. Yapêrız örnää görä, ani kletka orada, naşı sıyêr orayı, ölä bütün kilim yok nicä orayı sıydırmaa küçücää. Gerbaşın birazçık küçülttük. Açan gidersiniz yarışmalara ya da gidersiniz Kişinevä festivallerä, ne kıymetini görer o insannar sizä? İsteerlär mi satın almaa, deyelim, bizim kilimneri? İsteerlär. Çok paalı mı çıkêr o kilimnär? Deyelim, çıkmêêr ölä paalı. Var nicä birdän söläsiniz, ne kadar tutêr bir kilim, deyelim? İti o suvenirciklarımız, ani büük suvenirlär, gerb ani çıktı, onu 600 leydi. Şindi küçülttük, onnar küçüldü poşti nicä yarıya, 300. Büük kilimin paası? Büük kilimnär büük paalı. Ne kadar? 6000, edi. O büük kilimnär büük paalı. Küüdä büün var mı? Çok mu var insannarda bu takım kilim, osa çoyu sattılar mı şansora? Bölä araştırmaları yapêrsınız mı? Var, sattı insannar, var. Bir parça ara Türkiyädän geldiydilär, diiştirdilär pek çok kilim. Şindi açan oldu bizim yılkı festival da toplandı. Var insanda kilim taa çok. Gaydardakı festivali söleersiniz. Yılkı festivalda. İkincidä taa zeedäydi. Bu yıl oldu festival, geldilär taa Bolgariyadan insannar. Ama küüdä kilimnär var, küüdä insanda var taa kilim. Nicä siz düşünersiniz, angı kilimi taa zordu kırmaa o zaman sizin analarınıza, malilerinizä? Güllü kilimnär mi, hayvanlı kilimnär mi? Ne kadar iirili kilim, o taa kletkalar iiri var, iki üstünä gider kletkalar. Bir kletka ikiyä gider, o nestä taa kolay, vardı ufaklı, pıtarak kenar. Pıtarak kenar. Onun adı söleer uje. Ani ufacıklı. Onnar taa oya gider. Ufacıkları taa oya. Da. Bilersiniz mi, bän küçüklüümdän sade bilerim, nicä bizim manenin evindä vardı düzen. Da orada oturardı mamu, lelü, dokuma düzeni. Bän üürenmämişim, görmää gördüm, ama hiç bir sıra oturmadım olmalı o düzenin önünä. Ama sade bir iş bilerim, ani hep lafedärdilär yannış yapmamaa, yavaşacık, neçin ki, ani soram çok işimizi oyalayacam. Hem dä hep ölçüylän sanki kaç metralıkmış bu kilim. Olsun. O adetlerdän var nicä biraz annadasınız, kilimnär kaç metralık olardılar, neyä bu baalıydı taa uzun yapmaa? Kim nicä ölçü istärdi, var istärdi üç güllän. Olardı üç buket o kilimdä. Kim istärdi ikiylän, olardı iki. O güllär hem dä olsun bukettä tombarlak. Olmasın uzun. Tombarlak ta onnar da ölçüsü. Kaçlan, dörtlän mi dönmää o kletka, beşlän mi dönmää. Olsun razmeri dä, ölçüsü olsun, nicä lääzım. Açan biz deeriz Gaydar kilimi, bu kilimnär angısı ani dokulu düzendä mi, osa bir insannan lafettim kilimcilik için dä, deer, bu litsurka. Litsurka çıkartma ip mi? Litsurka bizdä dä dokudular, var insannar evdä. Var insannar evdä dokudular, bän onu hiç yok gördüüm, nicä dokêrlar. Ama bu kilimnär bizim taa zor, başka türlü ne istedi. Neredän alêrsınız boya, boyamaa bu kilim? Yapaayı annadık, ani vardı bizdä, bizim küü славится olardı o kilimnärlän, boyacı Bavula da hepsi bizdä küüdäydi, var insanda taa. Boyacı bu himiya boyalar mı, osa kendisi mi insannar yapardılar? Odestan getirärdilär, anda vardı kendi yapmaa. Taa ileri varmış beki, ama şindi hep türklär geler bizä, hep nestederlär, ani olsun naturalnıy boya. Cevizdän, suan kapçıından, te onnardan olsunmuş boyalar. Cevizdän boyarmışlar ip. Mamular da boyardılar, yazı boyardılar, olardı kök mor, sviter için. Suandan? Bir çala o da diiştirer benizin. Çükündür. Yani boya kırmızı. Sora bu iplär çıkmêêrlar, onnar çıkmêêrdı. A taa ileri, ani Odestan getirärdilär, bir çala üürenicek insan, girincek nestä olardı. Düzennä töbülä ustu. Dirseklerimiz olardı bütün, koyardık parça. Şindi düzennä us. Yapaa da islää. Ama yok, koyun yok, koyun kalmadı. Şu koyun ne kadar gitti. İrina Vladimirovna, var nicä söläsin, sizin yanınızda, deyelim, te Mihail Konstantiniç deer 16 uşak varmış onun yanında. Sizin yanınızda kaç uşak var, hem dä var mı öleleri, angıları, ani siz kalksanız da çıksanız o odadan, yanında durêr düzen, kendileri kendi başına dokuyaceklar. Var mı ölä uşaklar? Var kızçaazlar, beş-altı kızçaaz var. Şkolada, восьмой klassta. Var uşaklar, havezlän oturêrlar da, isteerlär gelmää şkoladan sora da, ne zaman var возможность, gelerlär. Hiçbir şey kaybelmeer o zaman. Benim esabıma görä, beş-altı insanın yanında beş-altı uşak dolaylanasaydı, o zaman faydalı, ölä diil mi, Mihail Konstantiniç? Dooru. Bän soruşum sizä, festivallerä, yarışmalara siz dä çıkêrsınız. Komratta da, Gagauziyada da çok sıra pay aldınız. Mihail Konstantiniç, bu ne verer ya da nasıl uşaklar bakêrlar buna? Bän sormêêrım nasıl büüklär, çünkü göreriz çok sıra. Büüklär, elbetki, severlär, ani uşaklar da bölä gözäl işleri yaradêrlar, ama uşaklara deyni bu ne verer? Uşaklar kendi suvenirini bir kimseyä gösterdiynän, ne paylaşêr uşaklar biri-birinnän? Bän isteerim bu duyguları annamaa. Çünkü benim esabıma görä, bir uşak paylaşasaydı bir kendi şkola kardaşlarınnan, bir klasta üürenän uşaklarlan, ani bak, benim büün suvenirimi beendilär. Benim esabıma görä, bu uşak en azından gelecek bakmaa o uşaan suvenirini. Ne verer uşaklara bu yarışmalar? Uşaklara verer büük, büük stimul. Biz geçennerdä gittik Sankt-Peterburga, getirdik 100-ün üstünä eksponat orayı. 100? 100-ün üstünä, da. Kaç eksponadınız sizin var? Çok var. Bän sayısını bilmeerim. Sizdä var sklad, deyecäydim, sklad mı? Nu, sklada biz koyêrız onu, atölyeyi, şansuk, kim eskidi. Bizdä var eski dä, var eni, var orta. Hepsi durêrlar, polkalar var, var erleri. Sergi salonunda. Hepsi orada. Bän ölä üürettim uşakları. Her uşaan işi, yapması, yaratması yoksa salonda, o da diil orayında. Ama açan uşak görer kendi yaratmasını o salonda, o seviner, ani onun işi kalktı taa üüsää. Bän isteerim sölemää bu Sankt-Peterburgu. Açan biz hazırlardık bu eksponatları orayı, her uşak hazırlardı kendi işçeezini. Sarardı onu, ani yolda kırılmasın. Sora gittik, bak, avtobuslara. Orada çok sevindilär, çok metettilär. Neçin deyni, sade biz bir orada, kim getirdi uşakların yaratmalarını. Orada vardı çok gözäl işlär. Odundan yapılı, keramikadan yapılı, farfordan yapılı. Çok gözäl. Ama onnarı yaptı büüklär, profesionallar. Bän açan annadım, ani bunnarı yaradı uşaklar, inanmêêrlar. Onun için bän aldım yanıma bir dä uşak, angısı erindä gösterärdi master-klass. Sooktu orada biraz, şey, bu şey yardım Leningrad havaları. Da insan görärdi, ani bunnar alis, hakına uşak yaratmaları. Te o beni sevindirer. Ani uşak yapêr. Nicä siz düşünersiniz, programamız biter dä, olsaydı Gagauziyada, deyelim, bän ölä annadım, ani problema yok satmaa sizin işlerinizi, deyelim, suvenir olarak. Sizdä dä yok bu problema, ölä mi? Problema yok satmak için, biz isteersä çıkarmaa. Var insan, kim isteer almaa sizin işlerinizi. Satêrız, kim geler, alêr. Bizä dä var, geler zakaz. Hiç satmadan silerlär. Günnerä, günnerä. Ama deyelim, bu iş sizä biraz da gelir getirsin, deyelim. Sizä şindi söleyim taa çok, neçin ki burada uşaklar işlerlär. Sizin bir küçük ekipinizä. Bekim, bölä bir suvenir tükänı olsaydı Komratta, taa ii olmayacaydı mı sizä? O insannarlan, kim ani sizdän başka, bu programada annatmadık onnar için, ama var Gagauziyada başka insannar da, kim ani el işlerinnän zanaatlanêrlar. Onnarınnan da, bir insannan Kirsovadan çok sıra lafettim da, hep deer, olsa bölä bir tükän, nereyi varınca o işleri, angılarını bän evdä yaptım, götüreyim da satsın. Çünkü benim yok halım satmaa, bän satamayacam, bän bu işi yapamayacam. Ama benim işlerim yörümää. Bu takım suvenir tükänı acaba kolaylatacaydı mı sizin işinizi, aaramaa o insannarı, kim ani isteer bu işleri satın almaa? Nicä düşünersiniz, Irina Vladimirovna? Yok, bizdä ölä çok satmaa ne isteer, bizdä çok zakaz olêr, ani geleceklär almaa. Aha, siz etiştirämeersiniz yapmaa? Biz Komratta pek çok dokuduk da. O zaman sizä lääzım genişletmää kendi aranızı. Biz smenadan da sora kaldık, ani zakaz aldık da, te o momenta bitirmää. Bilersiniz mi, programanın bitkisinä bu işä sevinerim, ani lafedärkän el işleri için, kilimcilik hem dä ustacılık, angısı ani verer uşaklara taftada çizmää, yapmaa, yonmaa, bu kaybelmeer. Bu gençlerin elinä geçer. Hem dä taa bir gözäl bir gösteri, ani varsa da o insannar, kim ani sizin işlerinizi isteerlär alıp da suvenir olarak kendi evindä mi, kendi dostlarına mı baaşlamaa, demäk, siz gözäl işleri yapêrsınız. Bän bu iş için deerim sizä saa olasınız. İşiniz ilin gitsin, uşaklar da yanınıza hep toplansınnar, çünkü o evlat boyları var nasıl korusunnar onu, angısını ani siz, becerikli, hem Mihail Konstantinoviç, hem Irina Vladimirovna, uşaklara var nasıl veräsiniz. Saa olun, saalıcaklan. Gagauz halk kulturasını hep bölä ileri dooru da koruyasınız. Büün, saygılı siiredicilär, lafettik el işleri için. Mihail Yazacı, Avdarmadakı yaradıcılık uurunda evin başı, hem dä Irina Vladimirovna Balkana, angısı ani Gaydar kilimcilerindän biri, büün studiyamızdaydı. Bölä suvenirlär, gagauz simvollarlan, gagauz halk kulturasınnan, gagauz ornamentlarınnan her zaman, sanêrım, herbir insanı taa cannandırêrlar. Evimizdä birär iş bölä ama lääzım olsun, benim esabıma görä. Bakının, taa tükännarda var bu işlär.